Sta ast kāigi likkuta lānksta. Dirēimai pra lānkstan en stan wāran mēstan. As asma gūruns ēitwei stwi unzai, adder tū? As dīgi. Dīgi? Jā, biskin, jā. Anga tū mazīlai bēgtwei zemmai be etwārtai unzai, kāigi teinū zmānes turri stawīdan spōrtan? Nē, perwaidinna si, kāi ni. Nō, mazzi būtwei per stan prawerru mukīntun si delli mēnsins. Stawīda lānksta en wāran mēstan. Tēt mes asmai stwi en debīkasmu garbu, ezze kawīdsmu mes dirēimai en Wilnin. Be dirēimai, kwēi tū šandēinan jāu bēi. Stwen Gediminas garbas pilts, en muzēju tū bēi, jā? Jā. Mennei perwaidinna si, stwen ast walnan na subban pilligarban, ni tēr en turmu. Tīt zūrgi stan pilligarban tū gūbuns ebdirītun. Ā, zūrgi. Nu, as bilāi ezze Wirsēlijan. Ā, nu, as bēi, tēt dīgi ir stwen. Panzdau stan as bēi gūbuns aūktais en stan turman. Aha. Tēt dīgi mes widāimai tālis stwen tāliwidāsnas turman, kwēi tū dīgi šandēinan bēi, jā? Jā. Aha. Ērgi kawīdan deīktan tū bēi stwen en wārasmu mēstu? Ot sta ast uniwersitāti, prei stan deīktan tū bēi, jā? Jā, as bēi gūbuns dabber tālis. Dabber tālis, jā. As turēi automobīlan, nailun kwēi. Jā, jā, stwen, kwēi jāu ni ast wāran mēstan. Jā, jā. Jā, stawīdan turrimai pawīdan. Adder arwiskai as kwaitīwuns gērdautun, kāi šis garbs, wat mes teinū dirēimai en stans skrīzjans, kwēi ast skrīzjai zūrgi stan Wirsēlijan, ot tēt, bēi naturāls garbs. Adder panzdau ka nika prēipalla, kāi, nu, stawīdai pranciskānai bēi izmestai stwen zemmai en appin, kāigi aperawusis pranciskānans. Jā, stawīdan legēndan turrimai. Mazzi būtwei stwen ast peisātan. Adder sta latīnisk. Jā, ezze stan legēndan, ka nika latīnisk. Kāi tenēi bēi ergalīntai, bēi izmestai en stan appin. Stas garbs bēi aūktais zūrgi, nu, ast zūrgi stans elementans, kwēi skrīzjai. Naturālai bēi aūkts. A panzdau ka nika